Nyaman ai leh ikam wahini jadi anggota dewan. Laki makin sayang, tulak datang turun mobil, nang kaya aku nih apa ada. Laki ja kada tapi bulik. Bulik paling dua tiga hari, tulak rapat pulang. Maka alasannya handak rapat, handak mendatangi urang rapat ja. Bilang hari-hari mendatangi urang rapat, bingung jua aku kaini. Hei, umanya Said, ikam ni kada mangarti kah? Maksudnya laki ikam tuh mendatangi urang rapat setiap hari tuh, berarti inya mencari yang lebih rapat daripada ampun ikam. Bapang kayapa aku nih yo? Umanya Said, amun ikam handak rapat, cuba ai pakai ini nah. Ini ramuan Miss V dari fry_shop1. Dijamin kalau memakai ramuan Miss V ini, sakali oles ja langsung rapat. Jangan lupa pian pakai parfum Miss V ini jua nah, sakali kasai langsung harum. Dijamin laki ikam ampih tuh pang mendatangi urang rapat. Gusukan pang bajuku ni nah. Aku handak kunjungan ke desa-desa tuh nah, mendatangi urang kampung lah. Lakasi gusukan nah, nah, nah. Handak nyamannya aja ini. Pil bujang mini. Apa ngini, Camila Cabello? Jangan dianu ngitu. Sini nah, sini nah, sini nah. Sini, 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 sini. Nah, ini jamu herbal dari Borneo Herbal Dayak. Ini macam-macam, nya Said ai, manfaatnya. Ini jamu Dayak pria. Ini bagus nih gasan abahnya Said. Kalau minum jamu ini dijamin kawa empat lima kali, saku labihnya ha lagi. Katakupan pang ikam, nya Said ai, tiap malam. Di Borneo Herbal Dayak ini langkap pian sudah. Ada pil bujang mini, ada serbuk bujang Dayak, ada jamu Dayak pria, dan ada jamu Dayak wanita. Pokoknya, umanya Said ai, dijamin terbukti. Kalau kada terbukti, uang kembali han. Kaya apa lagi sudah? Abah bawa apaan? Abah bawa bungkusan. Bungkusannya apaan? Bungkusannya keni pang. Wadai apa ini, Bah? Itu, Nak ai, jersey Spiku coklat. Itu oleh-oleh dari Banjarmasin. Itu, Nak ai, terbuat dari bahan yang berkualitas tanpa bahan pengawet dan pemanis buatan. Di Banjarmasin ada dua tempatnya, ada di Jalan Veteran di seberang Kedokteran ULM Banjarmasin. Ada jua di Jalan A. Yani di kilometer 2 samping Brownies Amanda. Itu nah kaya macam-macam rasanya, ada original, ada coklat, ada keju, ada coklat keju, ada triple, dan ada jua rasa mocha nougat. Atau ikam bisa follow Instagramnya Spiku Colet. Nyaman dah ai, enak. Perawatan dulu ah. Ibu pejabat ini harus selalu perawatan karena tampil di setiap masyarakat harus selalu cantik. Apalagi kunjungan-kunjungan ke desa-desa kaitu. Siapa tahu ada berondong-berondong. Ibu pejabat banyak beduit. Skincare apa itu, Camila Cabello? Han, umanya Said, ikam ni kada tahu. Ni nah, aku perawatan MS Glow dari beautyglow_banjarmasin. Makanya muha aku ni selalu glowing. Siapa yang bejual, Camila Cabello? Yang bejual ngini kawanku jua, umanya Said, waktu kuliah. Bebungas lah kalau pakai itu, Camila Cabello? Bagus aja lah, Camila Cabello? Sudah terpercaya lah, Camila Cabello? Apa bedanya nukar di tempat lain, Camila Cabello? beautyglow_banjarmasin ini inya yang pertama agen MS Glow di Kalimantan Selatan. Mun ikam handak glowing jua muha kaya aku nih nah, maka belanja wadah inya nih bisa dapat undian berhadiah. Tukarakan pang aku, Camila Cabello, ikam banyak lo beduit. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeay. Kenapa ikam nih, Said? Phone Mekanik BJB, Ma ai, anniversary ke 1 tahun. Makanya Phone Mekanik ini lagi ada anniversary sale. Berarti Phone Mekanik anniversary sale murah-murah lah, Said? Murah-murah, Ma ai. iPhone-nya murah, case-nya murah, aksesorisnya murah. Pokoknya sabarataan, Ma ai, murah-murah. Oh, kita tulakan lah, Ma, ke situ, Ma. Eh, hadangi dulu, Said lah. Mama mehitungi duit dulu nah. Lakasi, Ma ai, kena kehabisan, promonya sampai tanggal 20 September ja, Ma ai. Hah, iya kah? Ayu dah, lakasi kita tulakan ke Phone Mekanik. Happy birthday, happy birthday to you. Rikatnya ngini tilam, hibak dabu, kada suah dibarasihi kah? Ma! Kenapa, Pa? Ngini nah, tilam bedabu banar kenapa? Hibak dabu, kawa gasan tayamum. Apa ja ikam gawe di rumah? Ulun ni, Pa ai, hauran jua. Mana betetapas, basuh piring, bersihi lantai, ngurusi anak, anak sekolah, anak bulik sekolah, tukar baju, tukar pupur, tukar gincu, calak mata. Mana ada waktu membarasihi tilam. Eh, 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 eh. Tenang, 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 tenang. Jangan bakalahi. Serahkan lawan ahlinya, Kapten Clean, dengan alat penyedot debu yang canggih. Dijamin semuanya barasih, bisa dipanggil ke mana aja. Spesial membarasihi tilam, kasur, karpet, sofa, sampai ke mobil. Dijamin debu barasih. Nyaman am guring abahnya Said tuh. Nah, itu nang pas, Pa ai, ujar Camila Cabello. Ingat lah, follow Instagramnya Kapten Clean. Kalau hanya makanan di meja, tak pernah engkau makan. Wanginya aku nih. Oi, Camila Cabello, apa yo parfum yang kawa gasan atas bawah? Wanginya lembut, mewah, dan grade tertinggi, tapi murah. Adamnya, Said ai. Ini nah, parfum Misik Taharah dari Wiyah Rabiatul Adawiyah. Ini parfum bebas dipakai semua kalangan. Yang pasti non alkohol, jadi nyaman dibawa sambahyang. Kalau ikam pakai parfum ini, kebaikannya dapat, wanginya dapat, disayang laki juga dapat. Harganya gen murah. Selain itumnya, Said ai, keistimewaan Misik Taharah ini bisa gasan bebinian nang kaya kita-kita nih nah. Cukup setetes saja, harumnya sampai kaluar-luar. Namnya, Said, mun ikam handak malihat parfumnya nih kental banar nah, sampai kada titik. Maka wanginya nih harum banar. Kawa gasan maharumi itu jua leh. Handak pang aku, Camila Cabello. Langsung haja gin ikam follow IG-nya, wiyah_rabiatuladawiyah. Kenapa mata ikam tuh kaya mata panda amnya, Said? Iya am, aku nih nah insomnia, kada tapi mau guring, banyak pikiran, kada mood aku hari ini. Asa stres. Ini nah, saffron import kualitas premium langsung dari Iran. Ini nukarnya di @saffron_bdj. Kayapa itu minumnya, Camila Cabello? Gampang, ambil saffronnya dua tiga halai dalam sini, langsung campur di banyu dalam gelas. Manfaat saffron ini mengatasi insomnia, stres atau depresi, memperbaiki mood, menurunkan berat badan, anti kanker, anti diabetes. Ini bisa jua gasan ibu hamil dan anak di atas 1 tahun. Aku handak mencobai pang, Camila Cabello. Kalau ikam handak mencoba, di @saffron_bdj ada jua yang jual saset. Isinya 15 halai. Follow ja Instagramnya, saffron_bdj. Kenapa pian, Ma, pina kada baik muha? Ini nah, baju mama ni nah disambati netizen, kada baganti-ganti, kadada lagi kah baisi baju yang lain. Mama ni banyak baisi baju padahal, 758 buting, tapi kaini barataan sama. Nah, Ma, dastar gasan Mama. Dari siapa nih, Said? Itu, Ma ai, ulun dapat dari daster_martapura_murah. Olshopnya, Ma ai, sudah mulai tahun 2017 menjual baju dastar, gamis, dan lain-lain. Bisa ecer dan bisa partai. Harganya, Ma ai, murah meriah, kawa gasan bajual lagi. Insya Allah, olshop terbesar di Kalimantan Selatan. Apa tadi ngaran Instagramnya? Daster_martapura_murah. Nah, rusak kam. Maka HP larang pun Mama nih. Bisa dipukuli kena ulun. Apa yu lah? Padah kada, padah kada, padah. Mama. Mama baik hati, bungas, kada panyarikan kalo. Heh. Kanapa, Said? Jangan sarik, Ma lah. Baapa Mama sarik, munnya kada salah? HP pian rusak, Ma ai. Hah? Eh, jar Mama tadi kada sarik. Kada, Mama kada sarik. Kan Mama nukarnya di Phone Mekanik. Garansinya 2 tahun. Kena Mama bawa ke sana HP-nya, tenang ja ikam. Alhamdulillah, heh. Untung ada Phone Mekanik, Mak lah. Heh. Kenapa ikam menangis, Said Jola? Pian anggota dewan lo, Acil Camila Cabello? Oh, iih, aku ni anggota dewan nah. Oh, antas ai ungas anai. Ikam ni bisa banar. Minta uit pang, Acil Camila Cabello. Duitku habis sudah, tapakai gasan kampanye semalam. Mamalar. Handak apa garang ikam, Said Jola? Ini nah, HP iPhone ulun rusak. Pakai aja dulu duit yang ada. Di Phone Mekanik servisnya diskon 20%. Hah, bujuran kah, Cil? Eh, bujuran. Kada jadi gan ulun minta duit, ada aja duit ulun, mun murah jua menyervis di Phone Mekanik situ.